Ni ebo ani quarter ha, CEM resident ha, jini Busu jiba, ebo Busu jiyaba jabukha, jing khisa, nalai ni jini Hangso Surem la khrip bo jiladu, hamba grao. Thikhabo era jiyaba ni habo jabukha, jing era Dibarai Ringku Damsa thidada, jini baiba, luba, rajabba slingriyabani student ni basao ha jing jiriba. Oleiba ha ang hemsin khaja lakha, Dibarai ni Ringku Damsa ni president secretary, bonsi eraha organize khlaiba, ode specially bonsini student rao ansarao ni muji ha baiba diba badailai rima, odehe gibin gibin haphaini Mahur ni, Langting ni, Maibang ni, boni yaohon ha Umrangso, Diyungbra, Harangajao gedibo jing eleba step khe lama. Ode jing ebokhe najabani khlaiba thikhala, jing Busu hortham jidu ba horgin jidu, oleiba hala baiba luba slingmane somai maiya jadu, ringblaiya jadu. Odebani Dibarai Ringku Damsa, Singsri Haithibari Suti basaiha, orani haingaijirao, khraorao, jadi khe maya nangyarao, slingri balai jing khrip haphai haphai elei khlai phalangma baodu. Odebani jing jini eraha specially student rao, jini Busu ni dara phara, baithai luthai khe jing bonsi ni bising ha competition dengba, pura district ni la niya, era ni student rajagin basao jadu, bonsi ni basao ha jing era Busu jiyaba khe step laba, daglai bphang, ode dabai hala, gibin gibin haphayabo elei khlai phalangma. Odebani ang hemsin khusi jalakha, ar khabo khajakha, bede thikhade era ansarao elei student rao, ansarao, ansa boyes khomyarao, baiba, luba, nudada khadede jakha je Dimasa ni baithai luthai, graothai, dara phara khono din jamdao nangya, baodada asa khlaidu. Gejer ha, maithai jai maithai don sgang ha, baini baini nolai nolai ha, muri damyarao khraorao, baibaiyarao, uthubo khraorao ksing maisiba, jabo jini basaiya jing, eleba, Dibarai Ringku Damsa ni jathing, ba khrip ni juruma jang jing elei ansa ansa khe maiphaibani, ang ar khade daolakha, Dimasa ni dara phara dain sain dongdusi, jing elei ning yaoi phalangma thi ang asa jadu. Full prize dong, era committee khe jing niphakha, jing rang jang rima, prize hamba hamba, ansarao se, bonsini gibin gibin laisi phuriba ha juruma maima, bonsi sgang thangmane juruma maima, ode every year maithai phrong Busu jiba central Busu, sakri muri damba hari balai bo rima, odehe go noha daglai la jing ansarao nekhlai dada, bhobishyot nekhlai dada, bonsi prize bo rima, brabe 10,000, bokhela bonsi erani dana habo nunang se, era bonsi Dibarai Ringku Damsa organize khlaiyarao, bonsi naba khlaidu, one prize tama se, ode ang asa khlaidu, dabai dabai hade, gibin haphayabo, town town habo, jing ebo jinis khe khlai phalangma. Baki central Busu, Busu Dima, ba gibin Hangso Surem de bode continue donglama. Ebode specially jini ansarao ni dara phara slingrima, baisingba, lusingba, khrip jadi khe, bo leyaba. Thank you, juthai.